That's another saying my uncle had. Fear a chì 's nach fhaic. Fear a chì 's nach fhaic. An cuala tu siud a-riamh? Tha, chuala, gu dè th' ann? Dè as ciall dha siud? Fear a chì 's nach fhaic. Bha facal aca agus smaoinich thu aca gun cho tric. Agus chan eil fhios agam dè rachadh ceàrr air an fhear a ghabh siud. Bha fear a chì 's nach fhaic. Fear a chì 's nach fhaic. You know, the fellow that can see and he can't. Aha. Fear a chì 's nach fhaic. Chan eil fhios a'm gu dè as ciall dha gu buileach, no a bheil sin air taobh creideimh, no rudeigin mar sin? Chan eil fhios a'm, chan eil fhios a'm. Nì sin seòrsa gun iad chì na tha iad fhaicinn. Well, thig air ais rudeigin mar sin, 's e. Agus mar a tha na sluagh a bhith toilichte rud fhaicinn, chan eil e bochd, chan eil e ga fhaicinn, chan eil e ga lìonadh, chan eil e ga fhaicinn. Sin agad e, sin an rud. Chan eil fhios a'm. Agus tha cuimhne agam, mi fhìn ceart mar sin. Tha sin sa bhur siùil. Tha cuimhne agam mo mhàthair a bhith ag ràdh. Dè seo bh' ann? Suipear soillse, oidhche Fhèill Brìd. Cadal soillse, oidhche Fhèill Pàdraig. Yeah, yeah. Oidhche Fhèill Pàdraig is Saint Patrick's. Yeah. What's oidhche Fhèill Brìd? Well, 's e bean-naomh. That was another saint. 'S e, dìreach. Bean-naomh a bh' innte sin. But had to, but what meaning now? Dè mhìneachadh a bheireadh tu às a sin? Tha mi a' mìneachadh gun cuimhne agam-s' air a bhith ag ràdh siud. Ach cha do dh'fhaighnich mi riamh dè bh' ann. Gabh a-rithist e. Suipear soillse, oidhche Fhèill Brìd. Cadal soillse, oidhche Fhèill Pàdraig. Brìd, nach i thug i, bha i ceart na muime do Ìosa Crìosd, nach robh? Chan eil mi buileach cinnteach. Seadh. 'S e Pròstanach a th' ann. Oh, well. Chan eil mi eòlach, chan eil mi. An e sin ceàrr na Pròstanaich? Well, chan eil na naoimh. Oh, chan eil mi buileach eòlach. Oh, tha fhios agam. An leig thu siud a-mach nar measg an seo, bidh tu gu bhith a' smaoineachadh gu math lucky ma faigh thu a-mach às an seo beò. Ach Brìd, bha ceangal air choreigin ann eadar Brìd agus Crìosd. Thug i cùram air choreigin dha, nuair a bha e beag bìodach. Chan eil mi buileach cinnteach gu dè an ceangal a bh' ann an sin. Ach bha ise na chòir, nuair a bha Ìosa beag bìodach. Oh, okay. Agus air a shon sin, fhuair i naomhachd, aig na bean-naomh. Aha. Yeah. Ge b' e dè a mhìneachadh, ge b' e gu siud ach chan eil fhios gu sònraichte gun do dh'fhaighnich mi riamh, ach mar a thuirt mi roimhe, cha robh mi a' smaoineachadh, tha mi cinnteach nach robh iad a' bhith beò còmhla na beathach. O, a' pàirt de rudan a bhiodh iad a' gabhail, 's iad na minions, yeah, an-dràsta, b' fheàrr leam gum b' urrainn dhomh cuimhneachadh air a-nis. Yeah. Chuala mise seo aig seann bhodach a tha ann anns a' Phòn Mhòr, sa Bhàgh an Ear. Aha. Mar a tha na làithean a' fàs beagan nas fhaide às dèidh na Nollaig. Latha na Nollaig fad ceum coilich. O, chuala mise m' athair ag ràdh sin. 'S e Latha na Bliadhn' Ùir am fear aigesan. Well, tha siud ann cuideachd. Chan eil fhios agam gu dè an latha as giorra dhen latha, ach tha mi a' smaoineachadh nach ann an November a thig siud. November, well, no, mu dheireadh toiseach December, 's e sin, am measg nan seachdainean sin, 's e, tha an latha as giorra dhen a' bhliadhna. 21st of December, supposed to, gu dè an latha? 21st of December. Latha as giorra. Latha as giorra. Ach fear aigesan gur e na Bliadhn' Ùir, Latha Bliadhn' Ùir. 'S e. Gun robh fad ceum coilich de dh'astar air an latha an uair sin. Dìreach. Gun robh e cho fada sin na b' fhaide. Yeah. Bheil rud eile aige? O, thig na choineanan 's aig a rinn, fad ceum coilich. Well, leis mar a bha mise ga choinneachadh, 's e na h-uiread am bodach a bha seo. Latha na Nollaig fad ceum coilich. Latha na Bliadhn' Ùir uair a' ghille chonnaidh. Latha Fhèill Pàdraig grian o shia gu sia. Yeah, Saint Patrick's, aha. Yeah. Ach, mar sin. Yeah. Tha cuimhne agam air Màiri a' gràdh cuideachd, meadhan a' gheamhraidh, stoirm mhòr bhàsach a-mach, 's bha e fìor a' fàs ceart gu leòr, 's bha e, bheir mi dìreach gu leòr màireach Latha Bealltainn. Bealltainn. Dè bh' ann an Latha Bealltainn? 1st of May. Agus a-mach